Chegewaho, chegewaho, ahoye, hainde chegewaho, chegewaho, ahoye. Saida mare achonde, negisho goshura, yadotin bulichende, tuni beki bombara. Taato goyona yeshet shuuneena'o daachecho bono tunemmoch, meeti shuuneena'on gawaati beete. Eb shuuneena'o daggocheno gijje shiijjiyona aangiyo danehete. Eb gattona daachech shuuneena'on gawaati beetina'o daggochen Kafi gudoch danaabet Saylem dubbiye ikkeene. Saylem weddeena'ona bi archaa beeto kaamet iwe shuunona eyona qefe yoonanim. Andotta gaminona gatte aangiyona aafkechaa beetan. Eb qannayono andirittunona shuuno geeciti getona koceet xuggoch gawaate beet gatte aange shuunon qayyemmononim. Shuuno geeciti geta ceekke beet xuggoch 2000 beddim gochechina'o goye shuunona yeshii gatte aange shuunon shuune betete. Eboshiyo 10che tiijji 60ch beddaha haddem gatteena'on bono qellona awuchiyete. Ebomi shuuneena'on bono shuune beeto natoch awudde kaallon weyena keejja agenoch ikke kaalle. Magge xuggena'on ceennimona. Ini ashi meeto bulla beechi ayyare hinno, barbaritena, beshona, goye ye ittine daachon imibe xuggena'o barbarena'o. Shaayoch techib kilastero, santarin yechiqqina, Emrikin yechiqqi, Tachibin yechiqqi, Shunitin yechiqqi, gijje aangiyoch gabini iqachi xuggone. Bich arwaana noona, gijje aangiyona, gijje shiijjona gabini shuunena'o arwaana shuune beeti nena'o beetete. Bicho tayich doyeti kaatto mana shuune beeti gijje shiijje yawo kettuni an beetena. Andira teknolojina beeti xura gijje yarena'ono gabichi hamoch, xura yurona, wurona xayetina shiijja beeti gaba minji yarena'o gabichi hamoch gedda beeti giico beete. Doyeti kaatto maachi wotta gibrinne kaattona waa beete kamishe qanna hona, uumi hona, qabini gore daggochi hini gijje aangiye yawo teknolojina degere bishune momocha qano kotta beeti no beete. Bichan doyeti kaattona cikkikki are akkabaabeti ayyare hinnona gaachaqqi, mojon gaachaqqi, ikka gatto 100,000 beddaye bikemaa bet mallo beete. 125,000och 130 beddaye kechaa bet hinno no begabeto beete. Ebin bi xura yarona xaye mogata, ishe besho hamo akke beete, hinnena awu tu natoch arwana beetone bishilikkona no kupiki ama uchi hereche beet mo beete. Emirkiti gono ciinnimona wodda andira gijje yaron gabichoch kottati moyina'o betete. Aroch wotta FTC, Emirik FTC-o modelone. Aroch wuron debona. Wodda gijje yaron gabichiqi hamoch kottati hinnena'o betete. No dubbiyo betele gijje shijona gabinona archabet dubbiyon. Gabinona archabet dubbiyochena wotta hini waan betele Tachibi xuggo gabinona gatte awujjiyona archate xuggon. Hini akkababochena wodda ashena'o makinona caaniqi wodda gattena'on bono kichi beeti. Ikka gizoch awudda wucha makinon ikka yo kichi beto hini akkababochena gida. Ebino wotta gabichiqi hamowana betimon, xayeti gijjo. የተሻሻሉ ዝርያዎችን ከመጠቀም አንጻርም እየተሰሩ ያሉ ስራዎች አሉ። በዚህ አጋጣሚ ምንድን ነው? Hini waanana gabinona no quyabeto wotta gijje shijona. Hini waani gochi qiyachina'o gijje shijona bono bemo shaddetina'o betete. Kohe kexoche qorqore kexo beshatina'o betete. Ikka gochi qiyacho 60, 70y dambe gatto qallaba beto bete. Awuji beto bete keto. Ebiche wotta ikka gattochena 150,000 beddahena. Ikka gatto hina xuggochena 150,000 beddahe bikecha beti none beto. Ebiyaaf noo dubbiyoo, dubbiyooche beshaqqi noo wotta, hin taachi bi xuggoo bi ariichaa beeto aangiyoonane geteena bi yechati noo beete. Noo hin aangiyoono ikka baddaana, qanna kishoona yechaqqaana, aroochoo degoo noo imeena, mannoo daammii gaachoona, bari bara xiqimaa xiqimeena noo waane daammii gaachoona, boono maason gabichiqqina, mocoo xebbaxawooch mannoo beechoona, degoo deqqiqqina boono gaachaa beetinno beete. Ebe maachi beshaqqina wotta, gaawu gaawa miinji yaroon 200,000ch beddaaye, 100,000che 200,000ch beddaaye kichiqqina, noochi muyee kaattoona deebiqqina boono gaachaa beetinnoone beeto geton. Gatteena'o shiritte shabaatte shimitta beddim gatteena'ona ta qallafaa beeto. Qallafaa beenoo aaf dishe kexooche, ebi aaf ta beeto. Dishe kexooche noo labate qana, ebi aaf wotta 70 qixalooni ba ashoo shaami dambe qorqoro haggaqqan ta beeto. Wottan darooche noo kechaando wotta qallafaa danaqqaana gaabe keto haggete. 84 qixale qorqoro haggete. Ebinoo beesuro taane. Wotta gattoo ta qallafaa beegaata shiritta geeno beddaana gaabchi ta qallafaa gaata taach wuxxeetoo damboona bi danaa beeto. Natoota shuunu keejje kaalloonoo ta kemmaa bee gizo beeti. Gutte kaalloo ta kemmaa bee gizo beeti. Awudde kaalloonoo ta kemmaa bee gizo. Illa gabee huneetoone getoone. Gattooni ta qallabaa beeto. Taach gattee maxanoo biisha begete gaata ikka 10 damba wochiq 13 beddemmi gattoon qallabaa beet taane. Ebiyo ta qallabaa qan natooche ta gaachchaa beeto awudda gizo beddaa gaachcho hakkiyo. Awudda gizo beddaayena gaachchaqqa ebi gattoon xaqqame beet taane. Ebiche tiijiqqa andi hinich wosaneeti gatteena'on ta kemato andi ikka gutta ganooye akkabaaboochene. Hinich wosaneeti gutta keeja gattobaa keeja ganoon ciishshite. Ebiche yammarika wodda tirfoone ta danaa beeso. Bootoo bixe bata bulla bixe boomana woddoone ta bushittinoon ta gaachaa beeto. Andi wosaneeti gatteena'o bi beetete. Natoochi gonda begeeti gaata ebi anda 10 gatto hinich ta qallabaata 500,000na. 10 gattoon 500,000na kemaa ta gedi gaata, Miyaaze wok woshiqqina Amme Sane akkabaabo beddaayina giisha be gadiga 700,000 dane taane beeti gidoo ta beet. 700,000noye. Ishi gatam bichoone 1,200,000ni dane taane beeti gibano ta beeti. Goochechinoochi daachechi shuuno aree kitamito waan beet dooyee kexoocho gamino hakkite. Dooyee kexo ta giyatooche koxaqqa dooyee kexo oogiqqi maccere goona gubbottatone. Andi gin noo giyato yaachi ta giyato yaachi dooyee kexi maaci gamiyoon umiyooch ikkinnoona xeppootooni qano tii tomone, shuunaq iqido noo beeti teppoone noo ichato. Ebiche tiitoona maaci gamiyoon umiyooch dooyee kexooch beeti yaapheena'on taatoona gaachoo ikkinnoona taato kotiit kaattoone. Ebiche tiitoona dooyee kexoon goyoona iwoona modeelo tuniyooch noo tiyati kaattooche tiitoona hini goyoon deggii beetoona gijje aangiyooch giyatonoone. Ebi aafini dooyee kexooch beeti noo ciinnito ciinni beet booto. Natooch shashaw umo oogi kecha gaate yamaroonane kontiraato maach noo kommaa beeto. Andich gin maaci gamiyoon umiyooch dooyee kechi yaaphon umiyoo dooyee kexon bara dooyee kexon shaddooch tachooch noo yechati yamomoona hin natooch gijje aangiyooch giyatonoone. Ebi 10 gatteena'on andi umiyoo tommooch aangiyoo tommooch noo beeto. Ebi aafi hin timirte gexo ciini gaata wodda gubbi wottaqqi beetone. Andi hin iqidoon gubbottati timirte gexon abichi boona beeti tamakkuroona beeti risa mamiro wondi hinich waaqqi bi rittatoomana gubbottati timirte gexon abich boona beeti qaale gubaawo yechaqqaana giyatonoone. Noo giyatoochena and oogati daachoone waato. Hin timirte gexo ebo moxonoone, booto ebo moxonoone, oogati gaahoone. Ebin waaqqaana qaale gubaawe yechaqqa ikkittinoona abichi boona, noo timirte gexon abichi boona. Taato waana qaawi waa beeti degoonno qaaweena, hin timirte gexon gabichooch oogiyooch amo qaawiye beeti shalligoo giyannoone. Aan noobo ebichi likkoona diitooni ebi wulle 10 kifilo beddimmi timirte gexon wochi noone decheeti jiqqa noo xagganito. Ebi taato waana quyaanoona maaci degoonane geddaqqa noo quyeeto. Beshaqqi noo wotta 10 kifilooch beddimmi saanqoo koceeti diddaareena owaane kemaqqaana debaqqane noo giijjito. Ebi maaci gamiyoochenane. Beshaqqi noo wotta hin timirte gexoochi ebina bedaache beeti iqidoone noo yechato. Ebina bedaache qaana goyokkeeti noo ciini gaata qalla boona nooch dilla boona bi aalla gaata ebi oshoomi mooyoochi noo gimo qa'e gaata yaachi qach gubbi noo goyokkeeti noo wochimmone beeti shalligoono yechaqqaana hanaachin qallaboochi giyaqqa ebisha hamal koona ne noo giyato beeti shalligoone ta waanana. Anno ba hin waan beshaqqa no shuunati kaatto allone, filla fito ando ekechi guudooch beeti meedone, meedo waan shuunato. Andi gin hin waan no beshaqqa anno ba biche arooche gin awudda gatteena'on maaci gamiyooche no danateena'on umiyona, barbara goyooche tunaba, maaci gamiyona gutta balla shinna huma beddem maaci gamiyona danato. Andich gin macce degona tunaba, hini beeti doye kechi komteena'o tunaba, tawomehi xuggeena'o tunaba dubbiyo no deggis degoomona, andini doye kexooch no shuunemmomoch nooch xepho tunaqqi kuppiteena'one. Boono kuppit kuppiyoomona andich aashira gattooni no yamat kaattooni beeto giyatonone shuunoch. Biche giisha beegeti gaata 500, 570 humo beddimi bira wondane none beeti yamon no ichato. Ebin wottano dana gaata doye kexooch, doye kexon bara, doye kexon tachooch, kompiiteroo tunaba, maabajon kemaqqi doyachina'och zemenawi teknolojina degiqi doyoni moochane noochi inda yamo. Goyoochena, teepho beete teknolojina gibrinne degona, gochati teepho masmarona getone, waa beeti teknolojina gochati masmarona gochati goyeena'o beetete, arona tookkiqi, agori aatona tookkiqi, ogoga aato shookkato beete goyona, firafire moyo shookkato beete, and baaro ikka awudangooch beddahe, ikka hektaare qachi goyo beddahe, dan dambinich itto aafono ciino hakkemmi moyeena'o, gochetino beete, ebina tookkiqana goor yed bechiqaata, ka gutta keejaballoni danemmonone, gutta keejaballumon danemmonone beeti yamone no geddato. Kaakamaci gettebet ikkinne daqqe doye kexooch gamiyon danoyich getona gawatebet goyona yeshet shuuneena'o, doya dojje shuune toommooch iriton hallachete getono echeton. Doya dojje shuuraaron ciinnimmona, dege doyo icha beeto, tiitooro gete qooda icha beeto, ikkinooche shimittinooch beeti dojjechina'och ubbich, doye kaallo maach tunati aabon maacona, doye kaalle kichona, doya dojjo icha beeto tunammona, wotte ebich, goye shuuneena'o shuune beeto, iiwona shuune beeto, goyona shuune beeti shuuneena'o wotta doye kaallon daniyaani kaattona, doye kaallon miixaani kaattona, no imma beeto tunammona, ittoshi, ebich bekkabeti goyeena'o, wuxina'o itto ciinnimmona, ebich macceena'o shahano boono daammemmoch, ebicheena, doyechina'o boono shuuna beeti hageena'on, gochabet goyeena'on, beshaqqi wotta, doyecho bi doyi beeto doyo ikketi tuniyaan beetena, kiche shuuneena'on boono ariyemmomoch, kiche shuunon boono daammemmomoch, boono kechasheena'och, duqusho boono bechemmomoch, kaaroto boono bechemmomoch, ceelle binno boono bechi gaachemmomoch, ebi doyon tookki immaqanno geta boono shuuna beeto tunona, hiniiche, macceena'o, waaqqi ebi aafon ciinniqqi boonoshi worganona boono hammi beeto tunon, daakkona archiyo qaawiyo. Doye kexo bi gamiyon diciyona, doya dojje shuunon bi deggemmoch dubbiyoocheno tuneba, xuggooche ichebet dego amo shahim? Oogati dego astamaaro doya dojje toommooch, salaamona doya dojjo birebemmomoch, diggona doya dojje toommooch, salaamo boyemmo, xaxxite shuuno beeto na gaata, haylonane, hiniich beeti madda beeti, saayite fooliso beete, qabale ammaraaro beete, selxana bordo awqachano ando qabale ammaraarone, ebo shik shiqqina doya dojje toommooch, bikinato beetaachemmoch, irato bi giyaachemmoch, haylanye degone bi gedde beeto. Wotten shuune toommooch ciinnimmona oogati dego geto, okkino waana hachino waana hini ikkekka shallige shappooche tii beeti asheena'o ande bi shuune toommooch, dicci toommooch, irato boono bechaachemmoch, mocona yeshat mo beete, ikkekka irato beeti kaatto beete, ebi irato deebire hin timirte gexo taqaame toommooch, iraton bi gedaachemmoch, heshi, maccooch tamarkona, hini doye kexo noochone, hin doye kechi raggo beeti nibrato noochone, hini dojji beeti astamaaro noochone, ibe beetoomona, gaawati degonane geddiqqina, maccooch bi dabbi beeto gotan. Ebiyo wotta tagbaarona ditte beeti dittone, tagbaarona shuune beeti shuunone, filla fiitoch bekkaqqi beeti moone, ebo monatonone aafe, hin timirte gexo bi qaraxeeto ebo monatonone, hin timirte gexooch beeti mo, ebo monatonone, oogati lawuxone, hini beeti xuggo dego bi gediteyach oogati lawuxone, waato beeti shalligoone, beshaqqino wotta hin shuune toommooch bara tepho bi daniyaachemmomoch, qabalo oogati degonane bi geddi beeto, bi shalligoone taabbeeto. Dubbe doye kore kexo noochi bi deggi bed dego woddone. Ebi shuunon no giyato gubbi oga maggamone beeto. Ebi shuuno gimoochi yaaw kitaamtooch ikkino xaxxitona tiye beeti irateena'o beetete, bara kaattona wotta. Hiniich bi gaacha beeti gaachooche muccona barbara guuphona tii beeti shuuraareena'o beetete. Ebiche tonana maach no maa beeti kontraaton neechiqqaana maac no hin shuuno wottammona. Dubbe doye kore kexo bi dubbiyona tookki degeona. Xuggooch bi miit kaatto beete. Duggeon no bi deggemmomoch, xaxxito no bi deggemmomoch. Dubbiyo waaye, hiniich no beeti iraton bi gogaye gaachemmomoch bi deggi degomonane andi shuuno no shuuna beete. Kafi guudooch, gamini xaa'on yechi baad kotebet doye kexina'o beemo hakkete. Eboshich, ittosh gettemmo beeyehe. Gamini bootooch shuuniyaane doye kexina'o beetina'o tunon no ciinnat kaatteena'o beetete. Ebich, taato kotit kaattomona, taato ikketin quyaqqi shaddo daniyaachemmo bi tunoni no gibana beeto. Ebich, beeti yaapheena'on taato nagaachaqqi, no shuunammo shuunaqqi. Doye kexon shaddo, kitaamiton shaddo. And maccon, limaatona tunaba gijjona, xuuxiyoyena. Biich beet yaaphon, biich beet hajjon taatona gaachaqqi, doye kexon shaddo. No ane quye beet wullena'ochi, wutto bi tunat qoodoch, lakkaxa'ochi waanje qano wate gubb. Doye kexon shaddo nooch wuttone, aro beshaqqotta. Kitaamitoch beet maccena'on dego. Maccena'ochi qaawe beet tatati gaaca gaacon imo. Qaawe beet bi tunat qoodoch, bara doye kexina'o nooch mo hin giresh, bono shunemmomoch. Bonoch bi giimo qa gaata no waane kaatton daammeqqi shuuno bono hakkemmoto noni wocho beshiyo. Wodda bootoo yechichi, wodda moon yechichi, taato shoon qaawa beeta ashena'o, qajjiqqina, shuuno waan bono giimmo gaatane bi gaawo. Wodda bootoo yechichina, qajji beetina'o, kota beetina'o, kisho baaton yechiqqi kotoyena, shuunaqqina, lawuxo reebo, shuunaqqina, teknolojina, qaawe beeti moyon, gibrinnoona, qaawe beeti moyona, gibrinne faakkejo deqqiqqina. Be beeti qaawe beeti shuunoona, goyoona tona gaatoona, beeti dillabona tona gaatoona, ebom shuunon shuunaqqina, bishawon ceekkiqqina, waa beeti didiyon bire bimmo gaggaawe beeti wochone ta waana beeto. Gallato. Ebi gotta gabinire bi hammi momochona, in xuggoch gijjeshi iwe quyacho, gijjeshi ije qoppacho. Kuxiyani degoo bi mimmumoch, dubbe daqqona no gedda beeti none beeto. Shuuno geciti xuggoch beet gochechina'o, qore tachi bi shakki beet gommi shuunoch, bono qelloona 10,000che tijji 40,000ch bedda immitete. Bono xuggoch daammi beet gommo oogeton duubetone. Ta raammem kaatto waalle, ille hinooche waaqqina, danemmi giixecho bi qellich gaache qini ba emme beeto, kemo taach aallone, kemo gaawe makiino gommo gachimma gaata, hinooche kemoch taa beeti. Wotta tune xaa'och daammi caani kemoch taaggabo beeti. Ebich gomma allone, wodda no irito bechi beeto. 800,000na, 900,000na, giijit gillasabo, andinich gommira tottoshi beeqqina lare gatte xaa'och bedda hamme tottoshin. Efa ashena'o 2,200,000na, 1,900,000na kemmi beeta ashena'o beete. Andin taach akkababochena yiixiya gatto 1,200,000n kechete. Eba moone gete gaata yechi gaawo. Ishi ebe jon bi kecheto. Ikka gatto hin jawoch, shuuno geeciti qabaloch, yich tachi binen qoodon bar bar bonalli, 120 beddan bi kechato. 120,000na. Wotta ebi gatto bi keme beeto wodda be gete 40,000che mariqqina, bi gatiyo 70,000n, 60,000n cabaano. Ebi gattena'o, and kaba investmentona Addis Ababa ma waata ashena'on, bocho bekkicha gete ni tagijena, ebi gatton Addis Ababa gutta beddetet. Ta gaatan 70,000ma gen ta gemmeto. Eba moone irato, gommi irato. Gommi iratolle no bedo, bishawoti shaya, wotte bi dubbiyo ikki ka dego geddi giliderona bi giixiti gommina oran binwane beeqqina. Anno ba yamar qane gatton bulla woddi gacho no akito. Urulo gilidero miqqi katattale qine bedda bon gedna anno ba gawa waagon kemmanno. Ande bicha biye beshitona, ebi gattena'on gawa waago beshire ta tono ta gallate moch, wotta ta bushitinona taajite gijjena ta taqamo ta tone moch, ciinnimi kutoch adara ibeti shalligo mochiyo. Le hinich awujji beeti gattena'o, no dubbiyo ikke ma dagettata no dubbe ikketi shigona tonne bi kachi beet. Gomme alloche tiitona. In akkababoch giiresh, makiino giiresh, beeti gatton. Awujjiti gattena'on gorona bi kichache moch, gomme iratoche tiitona. Betele Orome giyoche waa beet Orome balabtena'o gochi qiyachoch budo giiqqina qalle gatiyona kemaqqi bono ammi beeti none beet. Guttinona wotta, ebi bono awujjiti gatton, gabiye godo giddiresh, bono kemache moch no dubbe daqqona gibiyite maykelo allo. Ikka tepho tuna tamachone, gibiyite maykelo, ciinnimi kuto gubbichi bulla bitache moyo, no dubbe daqqona, gibiyite maykelo shunetena. No gochi qiyacho, bi awujjiti gatton. No dubbiyo quyat brandona, Saayil be Saayilem brand ማለት ነው. No dubbe be shigona. Beshaqqina no Kafi shigona bi kache moch, ciinnimi kuto dego gedo qaawi beetone, arwana na shunem shuuno, gabin shuuno, quyemmo be, no quye beeto beete. Betele an dubbe daqqona, kotati kilile daqqona, dubbe daqqo shunemmone gete, ikka gibiyit maykelo, barito beete gin shuuno giyan beete. Arwana konjo mi bi shune gaata, hin betele hin xuggoch awujji beeti gattena'o, qaxayoch, no dubbe shigon ceekki besh. No Kafi shigon ceekki besh, wodda gamiyon hin xuggo deebemmina'on besh falligotabe. Intachi bi in ciinnimmona woddon no dubbiyoch, be xuggena woraggochena, ikonomi iqqachi xuggone. Arwan gijje hangiyono tunaba, gijje shiijono tunaba, goyono tunaba, mashame tayere no beeti. Dubbiyoochoo wotta gamiyee kichoochona oogii deggi beeti kitaamitone. Ebichin kitaamiton tokki shiiqqi andi dubbiyooche tiijjiqqi aro bedooch 9 kilometree gommo oogeera taachone. Tachibi qoree tachibi beddaahe beeti gommo. Ebi aaf 2013 ba maccee degoonane bi shuuneeto. Yuraapo ebi aaf kottiqqi bi kechito yi gubb, illa wocci noon taato no quyoona ikkina, 2.3 miliyoonoonane 2013 ba aree gommo sheephato. Sheephaqqi gutta keeja natoon, gaacoo mi bee ikkoo beeyooyooch, woddiiqqi duubatone. Woddiiqqi bi duubatooche tiimmona, maccooni yibaatitonone. Macco wotta gamini umiyoon qaati beeti, umiyoon shalligi beeti, macco bi tunatooch, woddiiqqi yamaqqina 7 miliyoone dambe gijjoonane ikka xuggo yamaqqin gommon sheephoono qaawi yeqqi bi kottito gaton. Hin ikka 7 miliyoono biyame beegaata, tachibi keti shakkiyo tuniyaan beetina, qoree gabba kooro ibeeti projektone biyameeto. Ishi geto qoreeti tiijjik tachibin beshaqqi gabba kooro bedo geto aachuyi gawaatte aachuyina hammi beeti gommonane bi danaabeeto. Aree gommon ciichooch, noochinona gawaati dano beddaahe dozoroona qechee shuuno shuuneetone. Greederoona, diichoona kamberoona shuuneetone. Achi gatoochootta 1.6 miliyoonoona maccoona materiyaale kichee shuuno shuuneetone. Materiyaalo qannitone. And gijacho maggi beeto. And noochi tachibi xuggo gawaati danooch gabba kori xuggo beddaahe gommi shuunon ciich beddoone. Gijachoni ando guudoona tunaba ciinnimi gotono daggimmo gaata ibeeti wocho taabbeeto. Angawaatti dubbiyo achiwe sambati ibeeti projektoon kottitone. Aree projektooche deebiqqi andini tachibina waa beeti gommon daniyooch 6 kilometree gommone beeto. Yi 6 kilometree gommo wotta 2013 ba maccoona dozoree qechee shuuno shuuneeton. No waan shuunaqqi aroona qechi hammiqqi achi gommooche bi gachito. And aroon gawaati macco aroon maccee degoona bi shuuni gaata ishin dani wakke. Daakkoono tandi gexer mangadoona no distiriktoono degemmo. Ikka ooga aaco beete gabba aaco beetabe. Aree aacooch taaton quyataacho neqqi gutta macho. Oogo gaa gindoon kemaqqi qeenniqqin and motoro aretoomo besho jammarta. And billoona gishiisha makiinootona motoro bi beshoomo machi machiqqicho woddiqqi worganikmon. Ebin goggoona degeyi qa dubbiyoona guudoona ishi distiriktoona woraafono degemmo gaata aree yaa'onno mashaamiti kattoona ketta makiinoona ambulaanso besheminooch gishiisha makiino besheminooch bulano shuunamo gaata and niiche tiijjiqqi Boonga shaagooch 40 kilometroone bi qaanasi beeto nooch. Saayilem dubbiyooch guttinne ammaaraace gommone bi tunemmo gaata no woraafa funda noochaga. Ebich no kitaamitooch woddiiqqi gaaccemmi guttinne ammaaraace gommone. Ebikke tuniyaan beetina and ishi gijje iikkon daggi gabiyooch giddiiqqi arochi no dani bedda gamiyon dubbiyee daqqono guudee dano daqqono gaachiyaanno. And ishi gatto ikka balla hiyoomooch shaashimo beddaa kecha balli arooche daniya bedda gamiyon dubbiyee daqqono dan ani gijjeena beetina. Ebamoochane gommina boono geddon. Ande billoona makiino tachib gii beeti goori daggooch ikka gabiyooch 20 makiino beddaahe ne gatto caane beet. 20 makiino 25 makiino beddaahe caane. Ish bi caane hammi beegaata arooche kotteeche bi giyemmi gamiyo beete. Bollete deenooche daniyaa beeti gamiyo beete. Daggi gabiyooch wettano giddiyoona no kitaamitechi goyechi yeeyechi mirtoon ariijiye malloon gaachiyaanone bo beddaa nagar. Ebichin gommon macco ebo beddaahe 7 miliyoono kichi qandaree gommo ciitone ito beggitoomona diiriyooch no qiiccaa beetiin no beetona illeechi ciinnimi gotona bi xiishemmona aree gommon diirireech tiraafikooch qechiiyemmonone beeti shiiche qannone no gedda beeto. Ebiche birateen awon dege qikeyooch gottati gaamo beeto tunatooch ishinano dege gaata aree gommon gawaatti dubbiyoono dani gaata illeechi no gaaccemmi guttinne ammaaraaca gommo beeto tunatooch ishinane no kottato bee shalligoone taabbeeto. Xuggochoo tuneba dubbiyooch kema keme aade aallittino ikke iirito bi tunon no echawooche goorooch tiitaana katenooch woraafee taatee degoona goofiyooch hakkim xephee xaqqee kotiyee shuuno woraafoona Kafi guudee mikkirekechi indeeya aneenoneeno doono Girma Deffaarina dubbiyee inde qeejjechino doono Amanu'eel Ayyelina koteete. Ebi ikke emiroo tunecha hin dubbiyechi gaanneena'o dubbiyechoo tuneba guudooch gaacaanon gommi iriteena'ona boono hammi beeto baree giye woraafoochiye. Saayilem dubbiyee qeejjoo tuneba guudo maccon iibaariyoona gommi iritoon biishooch boono geddi beeti shuuraaro emirikkimmo tunetaana taatee degaallon aabichoona shaago hakkiyaache. Ebich qoree tiiji tachib daammi beeti gommon toocooch ya'e shuunon gawaatona. Saayee tiiji Geeshina Gimbooch dani beeti gommi iirito biichiya beddiihe. Diggebooti. Saayida maale achoonde negisho goshura yaadootin bullicheende tuni bekki wombara saayida noochi noorafa mihoona.